Indolengua ireti rarámuri nirá. Chomalí li rowí. Siné rawé be'á bla suréli rowí wa'chílali ma'chínli resóchika jónsa ké wesi riwírka nawálpa akíchi wisijóse lí simílpa re'pá rabó napi wikaráliwachi ju a'lí cha'pílpa mo'kóli náli jite yári onórumi lí owirúmi iké mo'kóliko natéami nirá inárpa jéna wichimóba a'lí bonilá ko. Chomalíko rawé suréli a'lí ke ma'chínli ke enéko ba bonilá rukéli mukí boniláli api sakiá chukú lí iwéliko aní ke machí ariá rowíko ri'kínli kawírka retéli ba'chílali raláli lí simíli najáta mí re'lé akichí áli riwimé maéli ba'chílali áli simílo maéli ba'wí najáta retéli sa'mijá wilíchi re'pá rabó nirá moé nasíli api wikaráliwachi ju. Chomalíko simíli ba'chíla raláli jiéta lige nasípasi boichí inárka re'pá rabó simiyá inárka retéli bonilá mo'kóli uchájami ko ba mo'ochí rowíko we nirá ajtí lige we kaníla ajtí wikúa nawí. Chomalíko nawálpa boniláli lí anéli: ¿Kómi che ajtí je? ¿Chú sika mo'kóla kámi ju? Rowíko ruwélpa: Néko pe biléni wikarálechi yénki naré. Chomalíko natéami nílpa: ¿Chú sika iwéla atawémi ju mo'kóli? Na chachépima ké o'wíchi jite na wasáchi jite cha'píbo ke chachépaka chukúrami. Rowíko nátili ba'chírumi ko pe tamí yémola aní mo'kóli. ¿Chú sika alá aní? Anéli rowíko tamí yémola mo'kóli. Neko achi yáma choko iké mo'kóli ko onorúgame jite yárumi ju. Chomalíko ruwéli bonilá neko pe natéma nílpa rowíko ké kipúni. Alíri nirá bonilá ko aní na'sáeri bo'líko jíchi línta we walína ósete jíchi línta toyá óse mo'kóli. Chomalíko ayéna a wichíli rowíko rekálpa tétli náchi jónsa api o'wíchi ja pe alína na chachépaka chukúba kíbi o'wíchachi. A'líko chomalíko simíra kíbi wéliko wa'lú níli we jiwéami chijó ayéna a uméba kíbi simíra ke bilé namúti chachépaka lí ayéna a niwúripa. Chomalíko mo'kóli wichása mo'ochí we nirá sumí rowíko machílipa ké alá níla arijá na'táliwa napi a'lí tamí yémori aní ko. Ba'chírumi nébula wi'kájami nílipa aní rowíko ké arijá na'tátirele mapi rijá tamí yémori aní mo'kóli. Neko wi'kála támaba chomalíko we kaníliga aní alá júko. Lige la jónsa mo'kóli natéami kaénlipa napi rijá jípi machiwá chomalí awáli nirá siníbi bamí isénku ochéripa lí awáli iwéliku ochéri lí iwewárami.